Ma akken awen-iniɣ, s yisem n tiddukla tadelsant n Ticci, i d-igan akka timlilit-agi, yettusemman akka d asfukel, neɣ d asilibri umulli n tmettant n Mass Meɛṭub, awen-iniɣ anṣuf, azul fell-awen. Ur teẓram belli Akli ma ad yas ɣur-wen, ur ttqenniɛ ara iman-is s usefru, ḥaca ma d ayen i yella d s yiwen d ajdid. Alors ma ad ẓren ddmeɣ tawriqt akka, meḥsub d yiwen usefru d ajdid. Lmeɛna-ines, s yiwen lferḥ d ameqqran i d-nettas ɣur-wen. S leɛqel kan. Sslam lxir fell-awen, a kra zeddigen ur yumis. Ɣef wakka d-nerza ɣur-wen, lɛezz yerna s leqder-is, tukksa n lxiq i wulawen, tidet ad s-nefk azal-is. Nekni d at imeslayen, lfal yelhan d asnerni, i tmedyazt wi ɣ-d-itebɛen, yella d acu ara d-nini, ma nesɛa wi ɣ-d-ibedden, ad nefreḥ-as ula d nekni. Ay iɣil i ɣ-d-ijemɛen, ay annar n temlili, aql-aɣ am wid yedduklen, taddart mi tetteflali, s yisem n kra wi ijuhden, ad s-nefk awal i tlelli. I ɣ-d-ǧǧan widen iceffun, timsirin d-fkan uɣent, tisutwin la d-iteddun, simmal la d-ttenkarent. Ma yella kra i yettwattun, d nekni iɣef ara d-zzment. Ma yella kra i yettwattun, d nekni iɣef ara d-lumment. Ihi, i k-mliɣ ṭṭef-it, a wi ɣ-yesɛan yesɛa-yaɣ. Ma d tin f i k-nebbheɣ, azen-itt. Ma ulac leɣfel yewwi-yaɣ, ilha-yaɣ ma nezwir-itt, tagnit qbel ma tfut-aɣ. Akka tedder teqbaylit, ansi ma nɛedda neqbel. Awi-d ma tdum temlilit, ay yellan ar t-nqabel. Iwacu-yaɣ ddunit, ma yella nebra i laṣel? Iwacu-yaɣ ddunit, ma nebra-yas i laṣel? Tanemmirt.